Ashibalong müdikehde tsüta khüdu hita müdhesohnung. Atu amüsa nyümong arangcheh 15 August, ihsa Sangtam limih lithro apüm la Sangtam Baptist lithro Pungro town la amübükuh thsanung shulüm thrisa lile. Ihsa apümnü müdhele Pungro la liba Sangtam lithro khiyu aikya charo khonü anyüh li khangdiba ko ako hütsü adela thsanyang tsirü thsachonü thalinü ihsa lithroti apüm yorüta amübükuh thsanung shulüm atu tsü hütsü nengdang amübü khyübalongba lile. Hütsüeko nüpi kukhi ko amülung apümnü dangkhidangnangnü amübü atsa hironungba apüm te hütsü chomüchire. Azengtacho khüdu ta khire. Ihnü nü ticho sobonung, Tsingrang ko yangthsaba, ihnü nü achangka mühle nü senung, nyümong müku ihnü nü senung, ihnü achangka mühle nü senung. Abüdongba tsü amüla ko te senung atsalang. Abi tiba tsü nyichehnung müko. Nengsekhi tsiba yarü münga khüdulanü asang. Hiba changsika romangsa. Khütoinü künyang lungpinü. Tsingrangba khyang hechi tichinü. Atsarosü abinü. Ihsa yangnü khütang chomang choningnü, khütoi abi mübünü hiba ashibülung kuyung langzaro nü liro, nührü apüm künyangsenü kechore, adidinü dikeh, ihsa yudsi khüdu, anna khüdu sakonü, atsarosü dangkhidangnangnü, ihsa Tsingrangba te kichiunung. Tsingrangba te ihsa apümnü, atsarosü tsü, müchim müchim atung linge Tsingrangbanü khütang ihsa trore, akümre, atsa nengdang anengse jünung. Nyitsarü ko khübila chome tsime nungsü kohle, ihsa nengdang sü mülangchingnung, ko ihsa shangrü müyangrü, ihsa yudsirü nengdang tsü, ihsa müling nengdang tu mah tange, aparü nengdang minü ihsanü mülangching jünung. Atsüta hiri mülangching anengse jonü, müchang dangkhidangnangnü hiba ashibülung dikehre. Hallelujah. Anyemüyang Tsingrang, Jisu nü khyang tu, ahechi, athechi, amüla jüre, nü anyemüyang Tsingrang, nü ahechi Tsingrang, akohbong Tsingrang, tude sü mükitache, nü Tsingrang michah Tsingrang, Abüdongba atipong yangthsabong, Abüdongba ninglang yanglila, yangthsaba pümjila pümkonü nünü ihrü michah yangthsare, wa, nü nengserenü, wa, shomülangsü, hiba bekhyah, atsa khüdu ihrü apüm khyang nünü müwajüko, Abüdongba nü nengsere, ihnü dikehko ihrü shangrü müyangrü yudsirüti, Abüdongba müyurütinü, nü Tsingrangba jingte lango tosü tsame chome nü tsime nü likhangla, Tsingrangba ihrü khyang mülang pehjang nü ko uwa. Ihrü dangkhidangnang hi khecho chenü. Ihrü khyang amüwanung khüdu thsajang. Shomülangsü hiba dangkhidangnang bekhyah khüdu hi. Nü Tsingrangbanü khechoba ihrü apüm amüwanung khüdu la. Shisho tsisohnung nünü ihrü tro hakhümnangba. Hiba shibülung dikehunung. Nü Khrista koba khehla. Kha khuchicho dangkhidangnangre ta wa Tsingrangre. Apüm nünü lümchorosü thsang. Amen. Ihsanü khiba azengtacho Luk 4, yusi atsa Luk 4 la ihsanü khiba thingro cho, awüba la 1, 2 ihsanü thingchiko, shomülang 3, 4 la tsü ihsanü khi thingnü yangchi wü thingnung. Ihnü ihsa apüm ninglanü ta kire, Luk ahi 4, arüh 3 ko 4 tsü ihnü ta kire. Müching tsünü abi te yocho, nü Tsingrangba tsurü thsakhang, lung hinü hümdhse kangsohng. Ta Jisu-nü lalingcho, amüsa yunü yore, nyitsarünü hümdhse dunü akang mülicheh. Hi yu arangcheh Tsingrangba amüsa yu lile. Ihsanü hila, yusi atsa Luk 4 la, khode thingrünü, hila atsa tsü temptation yonü lile, ko hiba atsa tsü hi, ihsanü lümnung hi khürü nengdang hiba lümnung. Atsa tsü hi, ailümrü, achungcharü, atirü, amühangla, tu mah arüh, yüpchila chanang lirü change, chalo hilorü change, apümnü akang la mütoba tsü ba hi atsa tsü hi lile. Ko hiba atsa tsü hi alimih la sürünü kohchehro amüwanung, sürünü mükohchehro atsü amümüwa tikehba khüdu hila Jisu-nü ihsa te yore. Atsünü hiba temptation, hiba atsa tsü hi apümnü face thsaba hila tikehrünü tu atsa tsü mütorü mah. Apu chalo hilorü chang, ato amarünü chang, apümnü mütoba hiba atsa tsü tsü lile. Atsüko hiba atsa tsü, atsa tsü ihsa yang roba hi amünyi pü mülüm. Hiba atsa tsü ihsa ronung, ko hiba atsa tsü tsü ihsa amünyi, ihsanü amünyi shepare talüm. Apüm yang ronung, tanye hiba atsa tsü roba khangla sünü amünyi tsü sheparo. Atsa tsü tsü mükohnü ihsa tsü lungro, atsüba tu ihsa tsü amünyi tsü shepare. Tanye hiba atsa tsü tsü rore ko konü ihsa tsü amünyi la lungreba mah. Hiba atsa tsü tsü amünyi mah, apüm yang rore pü Jisu-nü ihsa khyang hila tsü nyichehsohre pü. Ko hiba Jisu Khrista apunü hiba atsa tsü apu akang la tikehba tsü Jisu-nü abi mono tete changtachoba, abi mononü Luk-nü ko abi mono tinü trahcho ihsanü la khütang wakha la tsü tsitsanü nguse. Jisu apunü abi khüta atsa tsü la mütocho atsüba tsü yore pü. Jisu apunü atsa tsü tsü mütoko, tanye hiba atsa tsü la abi müho. Jisu Khrista atsü nyümong atsa tsü tsü hore nünü ihsa-e chünye hiba ashibülung mülinung, alimih la ashibülung mülinung, ko ihsa akhümcho tsü tsü mülinung. Atsüba Jisu Khrista-nü atsü ro tsü tsü anyemüyangnung atsa tsü kohchehchoba abinü abi mono tete yokonü hiba atikeh tsü ihsa yang trahnü chünye ihsanü atsüba tsü khichire. Ihsanü khode hila Jisu Khrista yang toiba atsa tsü tsü rocho. Kala awoba la tsü khüchangtako Jisu Khrista baptipü khode abi baptiro atsü nyümong tinü tikeh Tsingrangbarü nü thingkeh kiba anguchinung liro abi yo mission target ki liro atsü nengdang abi tikehnungba thsacho. Ko atsüba tikeh nguchinung nengdang lanü amünyi Saitan-nü khütangba künyang wücho. Atsüba mütikehsohnungba nengdang hiba amünyi Saitan-nü Jisu Khrista anyemüyangnung thsatsücho. Ko hiba Jisu Khrista tsü anü müsanü jing lile, ko abi tsü adila fasting kyorore pü, khütaba limih tsü kohchehjünung, khütaba nyitsarü tsü khümchonung, amünyi nyitsarü tsü khüta khümchoba, hiba amürü da, amürü lanü liba, hiba mümimi la liba nyitsarü tsü, wünung liba nyitsarü tsü khütaba ninglang yanglih wünung, hiba kohchehnungba Jisu Khrista, hiba abi khütang atsü ro tsü tsü abi struggle thsaba, abi khütang chungchaba bekhyah khüdu. Atsünü amünyi Saitan tsünü mütheying Jisu Khrista tsü hosohnungba khütang mükapcho. Jisu Khrista-nü atsü nyümong hiba atsa tsü la hore nünü ihsa chünye mükhümchonung. Atsü ihsanü khütang Khrista te künyangnungba thsatale. Jisu Khrista tsü ihsanü thingkhang la hila abi tsü sü nyitsarü thsacho. 100% nyitsarü, 100% Tsingrangba, atsü ihsanü müdhele. Abi kang sangrü chungpü tu abi bapticho. Atsünü abi nyitsarü, alimih la rocho, Tsingrangba la Tsingrangba-i, tange abinü anguchinung atsalang thsachonü. Ko abi tsü nyitsarü thsachonü. Abi tsü yang hocho, abi fasting khyücho, nyitsarü thsaba tsünü nguchi tikeh tsinungba nengdang abi fasting khyüchoba ihsanü hila tsü ngure. Jisu Khrista-nü khütang abi akang la fasting kyo tang khütang nang mütsü. Nyitsarü amürü lanü darkness to light. Amürü lanü atsingse yang nonung tsü khütang amükohnung khüdu thsacho. Tunüo khang la nyitsarü shang nü shang, shang adrong atsüro tsü amünyi arüba la licho. Atsünü hiba amürü khüdu lanü atsingse yang noronungba tsü, hiba atsingse akhümcho khüdu ngusohnungba tsü, Jisu Khrista khütang pha mülingcho. Ko hiba mümümi lanü ninglang yanglih nowonung tsü khütang amünyi arüba la libarü tsü, abinü khütang atsü mükapcho. Ko hila ihsanü atikeh arüh khüdu la tsü tikhang la, hila wilderness, hiba lipili pütsiro. Ko hiba lipili la tsü amüling ya tsü. Wilderness, lonely, amüling, sü mühle, sünü müngure. Atsüba limütüm la abi khütang yangse, hose, hitsüla, hila, azengtacho la tsü tingkang la, lung tsü minü athingnung tsü, loaf kyo choe ta rübai. Ko atsünü Saitan tsünü yoba tsü cho kang nü Tsingrangba rü tsurü thsakhang la hiba lungnü minü loaf hamse kangsohng ba yorübai. Atsü ro sü tsü kamathio khürünü inangnü ihsa nyitsarü mürang chochonü hiba lipili la sünüsü müngure ko. Kang itsü yangrü tsü sünüsü ngurü mahre ko ba. Kamathio abinü amünyi yocho tsü nyire nangnü ihsa chünye khütang amüko charonung thsacho. Tangi hiba lipili la sünüsü münguba limütüm khüdu, sünüsü abi müyangchichehba, amünyinü abi thsanyicho tsü Jisu Khrista tsü khütang khingchipcho. Abi hirosü nyitsarü thsachonü 100%, nyitsarü 100% Tsingrangba thsachonü abi yanghochoe ba tsü la tsü ihsa nyitsarü adrongnü yore, Jisu tsü la Tsingrangba tue. Atsünü abi tsü kohcheh mah, abi tsü nyitsarü tsü tsü 100%. Atsüba tsünü abi yangcho. Ko amünyi Saitan-nü akhudiba advantage khenungba tsü, kohchehnungba tsü nyitsarünü yangba la tsü adrong horeba tsü müdhecho. Atsünü hila Saitan-nü khode hiba amünyi hinü khode thingrünü Jisu Khrista akhu abi thsatsüba tsü yang lide abi tsusohnungba hamtse tsusohnungba atsü tu abi te mükap thingcho. Tunüo khangla akhudiba athsatsü la tsü ihsanü yutsü arüh lanü yangchio khangla anyemüyangnung yu khüdu lile ko. Hila Jisu Khrista lang asang la thsatsü lile. Akhudiba athsatsü tsü amünyi Saitan tsünü abi te first point ihsanü tingkang la nü Tsingrangba rü tsurü thsakhang la, amünyi Saitan-nü yorübai ko. Nü Tsingrangba rü tsurü thsakhang la, atsü Saitan-nü khütang tsü müdhele, Jisu Khrista tsü limih rü, amünyirü khümchonung rocheh. Ihsanü tsü khütang tsitsanungbai. Saitan-nü hiba Bible, Tsingrangba rü program, apüm müdhekhang lile. Atsüba müdhekhangba tsünü, nü Tsingrangba rü tsurü thsakhang la. Hiza khütang tsitsa yonü lile. Atsüko, hila ihsanü amünyi tsünü Bible hi mümüdheba müyo. Jisu-nü hila khüdu khanglang khüdu hironung, amünyi tsünü Tsingrangba rü program. Asi azengtacho, ahi azengtacho, apüm tsü Saitan tsünü müdhekhang lile. Atsüba tsünü akhudiba nyitsarü tase müzehba tsü khüde liro khangla, where's the weakness point of human being? Nyitsarü tase müzehba tsü khüdeo, khang akhudiba tsü yanghoba la. Nyitsarü yanghoba la hi, adrongnü, ailümrü, achungsarü, alirü, atekingrü, adrongnü, hila tsü physical needs, ihsa fa la tsataba, hiri yangchiba lanü, nyitsarü akang tsü adrong, amünyi shaba areba tsü, Saitan tsünü khütang tsü müdhe lile. Atsünü, hiba Saitan tsünü, nyitsarünü akhudiba khütang atungte tsü lümba tsü khütu tsunung, tu yungnung, atsüba la tsünü, nyitsarü te adrong khülusohreba tsü müdhecho khunü, Jisu Khrista tsü abinü akhudiba khülusohnung mükapcho. Atsünü hila tingkang la, nü Tsingrangba rü tsurü thsakhang la, hiba lung hinü hamtse kangsohng. Hila, ihsanü, khütang tsü tingba tsü, Jisu Khrista personal müling. Abinünü müling, Jisu Khrista tsü tu nyümnü khatacho. Tangi Jisu Khrista la alimih apüm khümchonungba nengdang. Jisu Khrista khülurü, alimih century apüm khülurü. Jisu Khrista-nü kohchehrü, apüm kohchehrü. Ko Jisu Khrista mülingkhang tu, abinü atsüba tsü, abi te chita khatacho. Hila, hamtse. Khode ihsanü hamtse pü thingrünü, hila, azikeh yula, khütang azikeh keh asang la, khütang tsü ihsa te yonü lile, azikeh keh asang la tsü. Nyitsarü tsü hamtse nü tu akang mülire. Ba tsü ihsanü khütang tsü ngunü lile. Hila, Saitan-nü yorüba, kanglungrü tsü kanglungrü. Animal is animal. Hila khütang insult tsü lile nü. Ihsa nyitsarü kang tsü amünyi Saitan tsünü khütang insult thsa lile. Ihsa khütang mükhimüngunü yu khüta yonile. Khode nyitsarü hinü akang tsuyungba nengdang tu, akang nengdang tu lümrünü abi tsü kanglungrü kyo lirü bai. Kanglungrü. Ko ihsanü müdhele kanglungrü abi tu, abi alümtingba tu mühle, tangi abi kang tsuyungnung chakhang la abi akang lire. Ko hiba, amünyi Saitan tsünü, nyitsarü hi, kanglungrü rosü bichichoba ihsanü ngurü bai, kanglungrü, animal. Ko atsü rosü tsü, khode, hiba, kanglungrünü abi fü nengdang tsuyungnung atsa tsukhang la abi künyang lire. Nyitsarünü abi sata nengdang, abi fü nengdang tsuyungba tsü tsukhang la abi nengdang atsa akakya ba liba. Atsünü, amünyi Saitan tsünü, hey, nyitsarü, abi kang ta tu pehjang, abi kang tsü tsuyungba tsukhang la, ngukhang la, abi nengdang, abi tsünü amünyi nguchinge, tung nguchinge, abi tsü ipoki lile, itsanye cho tsare, atsü ko abi kang tsü ita yo bajang, ba, hiba, Jisu Khrista te tsü amünyi Saitan tsünü atsü rosü tsü, atsürü nyitsarü te tsü kanglungrü khüdu te tsü compare thsacho, kita tingcho kanglungrü khüdu te tsü. Atsünü, khode nyitsarü khüdunü alümtingba apa tu mülirünang atsü rosü tsü akang atsanyangba. Hila, amünyi Saitan tsünü atsü rosü lipo tenü ati inche, chenye ba pekya dashi, hiba tsuyungnung akang la tsü tu, amünyi Saitan-nü, nyitsarü khürü ayuba tsü ihsanü ngure. Atsü rosü tsü, shanga tung amünyi Saitan tsünü, atsü rosü tsü, tsuyungba la tu, hiba tsata la tu, amünyinü, tu tsungero, tu yungero, hi apüm tsü tapti, abi poki, abi tsanye cho tsa, mami milang no cho, ko abi mono tsacho. Atsünü chenye sü Jisu Khrista-nü nyitsarü hiba amürü lanü lechenung noro te tsü menü pehjang. Nyitsarü kang tsü pehjang, abi tsü kanglungre. Tunüo khangla abinü shutsa nengdang tu lümre. Ba chenye sü Jisu nü, amünyi Saitan tsünü Jisu te atsü tu point tsü hirocho. Hila ihsanü azengtacho khüdu ta kire. Akhudiba Korinthrü 6 arü 13. First Corinthians chapter 6 verse 13. Hila ta yonü lile. Tsuyungnung tsü amii nengdang, ko amii tsü tsuyungnung nengdang. Ta Tsingrangba nü anyüding changkasohnung, afü tsü mübung müshi nengdang mah, ta Abüdongba dikehnung nengdang, ko Abüdongba nü afü nengdang chehire. Hila ihsanü khütang nyitsarünü amii tsü afü nengdang, afü tsü amii nengdang. Khütang Paul nü hila tsü philosophically, khütang yu aso khüdu yonü lile hila. Nyitsarü atungnü atsü rosü tsü ihsa amii nengdang tu lümtingba tsü lirü bai. Ka müdheo ihnü, ihsa apüm nü yuchi nila, ihsa Sangtamrü la amii tu mükuchoe, ko nü ita sü yuchire. Atsü ko, atsü tu atüzü chama yunü yoro, ihsa apüm nü müdhele. Amii nengdang tu sürünü lümro, shutsa nengdang tu sürünü lümro, Tsingrangba nü anyüding nü changsohnung korü bai. Atsü ko, ihsa fü nengdang, akang nengdang, achürü, ihsa kang amüwa achürü tsüla, Tsingrangba tu lile. Atsü ko, tuiba, amünyi, arahkheh choba, khürü yochoba, amünyi Saitan kang nü khürü yochoro. Atsü ta Jisu nü ihsa te yo. Hiro sü tsü, amünyi Saitan tsünü, achüla müchürü ihsa kang. Tanye, Jisu Khrista anyüba abi kang tsa tsüla tsü khütang tsa ronung. Saitan tsünü ihsa kang se müchünung. Tanye alimih la apüm tsü abi yoro sü tu. Abinü chüroro sü tu sanung. Ko abinü müwa chüroro sü tu sanung. Tanye amünyi Saitan nü kuwa apüm khüdu to sü ihsa kang chacho mühle. Ihsa kang chacho mühle. Ko abinü arahkheh tu khürü yochonung, nyitsarü süsohnung, changkasohnung, mümüwasohnung. Hila, atsünü khode ihsanü, akhudiba Corinthian 6:13 la tsü khode thingrünü, ihsanü hiba la, hiba hamtse, hiba tsuyungnung, hinü tu nyitsarü akang mülire, ba tsü, sürünü hi, hitu lümtingnü akang la liro, yukhaba la, nü sü zinung sü tale. Nü sü nyümong khüdu la mütsi phonung konü hiba azengtacho tsünü ihsa te yorü bai. Atsü ko, Saitan te Jisu nü ta yorü bai. Hey! Abinü azikeh yu keh tsü hiroba, keh asang tsü hiroba, nyitsarü tsü kanglungrü mah nü. Nyitsarü tsü kanglungrü mah, Tsingrangba-nü thrichoba, lümchung khüdu atsa, alimih la, atsauba yola, atsauba thriba tsü nyitsarü lile. Ihsanü lipo khüdu tsü khode thingrünü. Apüm kanglungrü sangdong lidong, apüm thriba khanglang du, nyitsarü achangka la, abüdongrü thsanung thricho tsü ihsanü ngure. Hütsünü, anyemüyangnung ihsa nyitsarü thriba hi, ihsa nyitsarü hi, khüdubinü Tsingrangba-nü precious, atungte, anyemüyangnung tsiti, konü limle. Nyitsarü adrongnü, hiba mipung nengdang, lümtingtenü, abi yo value tsü müli kangberü. Hütsü, Jisu-nü nyichehsohnyeba tsü hütsü, Jisu-nü yonyeba tsü hütsü tuwe. Khütaba amünyi Satan, nünü nyitsarü hi kanglungrü te, kanglungrü ro sü kihchiro. Hi nyitsarü tsurü hi, Tsingrangba-rü tsurü ko, Tsingrangba-nü thricho khüdu lile. Hütsüeko, khodesü nyitsarü tsü kanglungrü te mükitanung. Jisu-nü amünyi Satan te tsü, hi ro sü tsü nyichehsohnü yorübai. Ko ihsanü khode thingrünü, hila, Jisu Khrista-nü ihsa khütang müire, Tsingrangba-nü ihsa khütang müire, Tsingrangba-nü ihsa khütang trore, Tsingrangba-nü ihsa nengdang khütang rungnüm jüre, ba tsü hila khütang tsitsanü ihsa te ngusohnü lile. Hila, ihsanü, amünyi Satan tsünü ihsa khingchiba tsü, ihsa te arahkheh chonü, ihsa tsunyecho tsunü, ihsa yungyecho yungnü, nyitsarü adrong akang changpehba, ihsanü ngurüba, ihsanü atüzücho khüdunü, yungkha yungrü, yungkha yungrü khüdunü, abinü nü yungkha tsü yungrü, tangi yungkhaba tsünü apu yungserü, ihsanü hütsüba tsü, hila tsü khütang tsü ngurübai, drugs tsurü khüdu, apu drugs tsünü, abinü drugs tsurü mah, tangi drugs ba tsünü abi tsurü. Hütsüro sü nyitsarü changka bechoba, amünyi Satan policy la, khorüriku, chünye, adrong hütsüro sü lile. Chünye, kukhiti adrong, hütsüro sü tsü, Tsingrangba müyangchikhonü, kuthsi, ko hiba mipung kangnung nengdang, ichiba, hiba mipung kangnung nengdang, nyümong la, dangkhidangnang khüdu mii nü mükhehchehba. Kukhiti, Christian kukhiti adrong lile. Hiba amünyi Satan hinü, khodesü yutsirü, müyutsirü, jingcha nütorü, ba khodesü müthingre. Abi tsü jingcha nütorü khüdu thsanye, Tsingrangba-rü tsurü. Abi tsü akhümcho ngukhang la, ninglang yanglih la wünung. Khümüteo khürünü nü, jingcha nütorü la, mümimi la tu wünung thsae. A, arüh akang tsü khütanung nü ba lümnung kohle. Tangi, sürünü Jisu Khrista chah yutsiro, hiba jingcha nütorüti, khütoi, hütsüro sü tsü, sürü mütsa liro, apüm tsü ninglang yanglih la wünung lile. Hütsünü, amünyi Satan tsünü, khüdu tu sü mübijüre, khüdu tu sü mübijüre. Abi mono thsanungba. Abinü, hiba mümimi la, nyitsarü apüm nü wünungba nengdang lile. Ko hiba, ihsa apümnü müdhele, mümimi health, mümimi la hi, müchangkaba akang la khingchire, ba tsü, nyitsarü khyang mümüdhesohnyerü. Amünyi Satan-nü khürü yochoba tsü, hila, abi müling zotuba, mümimi la khingchinung, ba tsü, abinü müthsanyerü, nyitsarü khyang sü hütsüba tsü, mümüdhesohnyerü, hütsüeko, abinü, nyitsarü apüm century apüm lanü, khürü yochonü, hiba, nyitsarü te, kanglungrü ro sü, abinü, hiba amünyi Satan tsünü, nü chicho, ihsanü khütang tsitsa hila tsü nguyale, Jisu Khrista-nü, hila, hütsüro sü tsü, khütang chita khataba, anbü la chita khata yaba tsü hila ihsanü nguyale. Hütsünü, ihsanü Efesiarü 6, arü 12 la tsü thingkang la. Ihsanü shutsa ko hiba nyitsarü te mükhata. Tangi akhürü apüm amünyi Satan sü liro hite chita khatare ba ihsanü. Khütang tsü yolile. Hiri apüm, tsuyungnung lanü, Jisu Khrista-nü, hütsüta amünyi Satan-nü yochoba tsü münyi. Hütsünü, ihsanü anyüla, atsa tsü anyüba la, khütubinü amünyi Satan tsü, abi yo policy tsü, abi yo idea tsü khütang libanü, abinü, hiba, atsa tsü first la, Jisu tsü mühocho tsü, anyüba atsa tsü la, noronung. Anyüba atsa tsü la tsü, Tsingrangba-nü müla chah khang la, aronung la, hironung. Second temptation of Jesus Christ. Hütsüla tsü, tu yoro khang la, hila, tsuyongnung aikyo khütong ngusohnü Jisu-nü tsüla abi akang tsü atsa tsüla tsü kohchehko. Adela atsütenü adiuba. Alimih yo zita sa. Alimih yo kuthsi. Alimih apüm ngusohcho. Atsüla Jisu Khrista-nü atsüla tsü honung mühonung ihsanü atsüla tingtingnung. Atsüko hiba lipilila hamtsi aikyo lanü Jisu-nü atsüro sü Tsingrangba yu hironü apüm tsü kohchehchako. Anyüla, abi yo tektek, Satan yo tektek tsü, adela atsünü adiuba, alimih yo economic, hila, ihsanü kiba, ihsa Sangtam yola khütang tsü, hila, changdanü lile, limih kuthsi, limih kuthsi, hila tsü, lang anyü yonü lile. Greek yunü, cosmos, cosmos khangla, kiba nyitsarü liro, atsüba limih khütong ngusohcho. Anyüla, adesü, ihsanü tingkangla, economy, oikonomy, atsüta Greek yunü tu yoro, atsü khangla, atsüba tsü kuthsi, hita yonü lile. Atsüko, limih yo kuthsinü, khüta Jisu Khrista tsü, abi yonü tingkeh tsü, mükohchehnung liro, atsüba tsü, aronungla, Tsingrangba lümcho thsakhangla, ihsanü hiro changdanung. Tsingrangbarü yu, sürünü yuchiko, mütozah atsüro sü müwajang, ihsa akangla, kanglungrü ro sü, amünyi Satan-nü, khingchi mülisohnungba nengdang, ihsanü, ihsa Tsingrangbarü tsurü, ko, Tsingrangbarü nü tingkehla ihsa apüm tsü linung, ihsanü, Tsingrangba khyang anengse cho dangkhidangnung, sharü müyangrü khürüla, hiba suro akangla lile, atsüro sü, amünyi Satan-nü abi thsanyechola tsü kanglungrü ro sü bichiba akang ti khütang lile, atsüko ihsanü arüh nengdang dangkhidangnang jünung. Ihsa suro mütsa khütang mütonü lile, hiba tsuyongnung khüdu thsacholanü hiba nyitsarüti müpsehta, kyüsehta, khürü yocheta, khütang amütsata, amütsa nguchi nguchire, atsüko ihsanü arüh nengdang sü ihsanü dangkhidangnang jünung. Chünye suro amütsa hiri apüm lanü, Tsingrangbanü ihsa tsipu, akang atsala yoba jangba, ihsa müjang dangkhidangnangnü, ihsa sanyabanü zika dangkhidangnang songere. Hallelujah, Jisu. Jisu, nü nengserünü müso künyangre chünye, amünyi Satan-nü, kiba, ihrü nyitsarü hi, nü Tsingrangbarü tsurü khüdu, ihrü la thricho khali, amünyi Satan-nü, ihrü kanglungrü ro sü, ihrü tumarü ro sü, khütang ihrü akang hi, khürü yochenü, chünye, amüko surola, nyitsarüti adrong.